Semi aje de Babri kali fili beta. Babri kali fili beta. Ko ko ti sulu ya, yu la namba 15 ko na ta ko to isi ti kira ine. Ko ka lenga mu yu la ko lo mu yu na ko. Ta inga de Basko ine ko ane. Nice thing. Lo nge la ka lo ke lo ka na ka di kuto lo bido mo kamera. Alo kina na dunu mo ko ta ki dan kino. Tena ko lo pona dunu mo ko la kunde mo tina se. Ilo kini ko ayo ko meda tinyo taika. Ayo ta dumi tinyo ka ko na ka buro ki. Yete. Asante sana. Na ku yadi kama kwa kibodi bloki. Interruption. Ye take off the view, let's go. Na kolo kukuta, ko kuyeyi. Kuyi kita sasa skoni. Kuyi mereta. Kuyi wa skoni, kama Ila ko en selo, akwena uja di, Yesu adi ni asi de kalongo. Yesu lo uja ilo lo de, o Johnson, nata. Ko kulo ya ju, tama kulo ujo, ko ini mas ko ni tanga, mai na, Yesu. Asante sana. Ko atu di plus ko bareka luma. Ini mau di ko choke ko na adi ya. Christ the King, ko moko propea. Christ the King, ko moko propea. Ini masuya na kulo kita ke. Hola, hola. Hola, hola. Ya me lo uso. Ya me lo uso. Hola, hola. Hola, hola. Kawai tau ken taiga. Ana bon kal su kal kun kwe. Kawai kaka ba keke tin ta ba keke. Aman, ila ta dari kaman. Ni sama ba kun gas mabara, kaman kija ba ni kula. Kan gai de kun galas. Ku ba gara gora yo, gora yo ni. Ku kaman gora ada rona. Mun kita dia bang kita. Kasma. Kita malas lagi baik, tapi kamu mun kaman, mun baik. Shukran, ana ki delay. Shukran. Mira, ko, class, de la kabina, de la pona, rai, de la pona. Ya, mata sa juga, jo. Mata sa juga, ule. Ko ko pi ina, ila ila ka wili bukatan i, ato i 15. Yu la to more lolo, ko do dai bukatan i, ana ma 14. Ito to ri bukatan i, ko i kita, i me kita. Asante sana. Kama ndizi chokorelo, sasa inajere kwa soja. Kita kwa lelo kuzini.